Ei kothin sibor danor ayojonor onusthanot mui bego prottom sei Arahat Sammak Sambuddhore, jibe trilok pujjo sorboggo, tare mui ajju guri juru guri dilo. Aro iyot amar ei dhormo dharok bahok rokto supatipanno Bhagavato Sravako Sangho, ei Sangho Sobha nanu sroddheyo Uttaranondo Mahasthobir Mohodoy Bhante-reyo mui juru guri dilo. Aro iyot uposthit agon amar pujoniyo bhikkhu songho, tarareyo mui ajju guri juru guri dilo. Aro iyot dhormo pran dayok dayika, upasok upasika, nanan jagat ecche, ei adamot nanan jagat ecche, tumiyo gilo. Tomareyo iho jibon jonmo jonmantore ja hissu danomoy punyo, silomoy punyo, bhabonamoy punyo jemon thange oi, bek punyo rasi ani tomare somosto ekotrit prithibi jidukko sotto agon, debota agon, Brahma, Bhut, manuj agon, sotto agon. Aji duro diya jadon dan tabuk dese nirban labo hetu protiyo gurinei mor punyo rasi ani bekkunore soman soman gurinei, soman soman gurinei, soman soman gurinei mor punyo rasi ani dan guribong. To jao, iyot mui dhormo dan dibar age bego prottom mui punyo hotta somajito kritogota gyapon gorongor. Jehetu ei Dharmamatri Buddho Viharot mui aro ekbar noi jong, iyot mor ejana olode prottom. Asolotte mui ekkan do icche gorbo gorongor, iyot prottom ejana loge loge danor moddhe jiyen sreshto dan oi, Dhamma danam sabba danam jinati. Icche mui tomar songhe ekka dhormo sunibar bhikkhu songhe more sujog didang. Tai jao, icche, icche olode mohoti kothin sibor dan. Orthat ei danan ette aidon, ei danan hare uddesho guri, hare upolokko guri loye, orthat aidon oye. Tole ami hobor pei olode ei danan aidon gora oye ekmatro je itihas, Buddho itihas pada tana lega age, sibe olode Visakha. Tai Visakha jodi Buddho somoyot ei kothin sibor dan tara proborton no gorto, Buddho somoy te jodi bego bhakto jodi se 30 jon bhante re, ta jodi sibor dan dibatte Buddho jodi kothin sibor dan dibatte onumoti no dito, tole ei je ami ei danan guri no parlong, ami guri no parlong. Tai jao, ta dhormo desona to lamba guri hole aro ar sibere manuj sunibar. To jehetu Visakha hoda, Visakha hoda hobatte gele je 2 ghonta, 3 ghonta, 4 ghonta hole no purai. Ta age Visakha hoda de. Tai se to ta hoda je hona dorkar. Jehetu iyot Visakha je proborton guri diye, kothin sibor dan, tara iye, ta iye guri guri ami je aidon guri de, to ta hoda je hissu hona dorkar. Te iyot aro bej bej olode mile bej diya jai. Ta srotte olode siyan no ole hoito ei kothin sibor danor onusthan ekka odhorok sota bodi bile thebo bile mone hoi ai. Tai jao, mui dhormo dan dibar somoyot jodi bhul truti oi, mui bhikkhu somajito khoma dristi abe goro. Ar tumi jara iyot sotto sotto dhormo dan dai dai aicho, tumiyo nije nije guri sombodhon guri diyo. Ta dhormo desona sotte hoda hoi no pare. Te dhormo desona sotte jodi hoda bata hole hi oi? Sigun bile opai ojja, opai, opai to age hobe, na hobe? Ta opai olode gado bidire sobo na, gado bidire, tar mane kugur, belei, ma sangara, tarpor bhut pret, ei norogot jemai de. Bhante bo je hono ekko bhante dhormo desona dede. Mui jodi ekjonore disturb gorongge oi, mono ta jodi sunde jodi osubide oi, di oi, sokke oi odar hina oi, di oi, mane kormo ano je mone gore. Kormo bolte ei je pap kormo oi jai, akushol kormo, ei siyane mane dukko de jao, akushol kormo oi. Tasole te tumi jara ei diccho, ei se guribar chesta goro, bap-bei lok, ma-bon lok, soddoman dayok dayika. Bhogoban Buddho somoyot Varanasi ekkan nang elo, tumi do sunno parapang. Siyan Serabosti nogorottun 70 jon durot se iye Varanasi nogoran. Ei se Varanasi nogorot, Varanasi adamot ikko olode bebsadari, sibe olode bonik. Bonikkunore, jara bebsa goron tarare bonik hon. Ikkiyo agon amar Tripura moddhe, sab iye olak se bonikkun. Tole sei bonikko olode tar ham olode bebsa gorana. Bebsa gotte, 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 gotte eto sompottir malik oye, hobatte nei. Se sompottir malik oye de. Kintu tar mone mone olode sob somoi mone tai, icche mui je malani bijim oi, iyeni jodi bijim oi, jodi na pange oi, se ang Buddhore pang gurinei guri, mui bhikkhu songho uddecche songho dan dim, nana baise dan dim, pindu dan dim. Tar mone siyan pai. Kintu dirgho ebhabe pray 50-55 bojor olo, ajo porjonto dan no gore. Honna? Se bonikko bebsadaribo oi. Eta hodani bujo jai ni ene? Ete tumi bujo hodani? O, accha. Ta tole hi hoide? Orthat sei bebsadaribo. Tar mone mone ekkan egen thai de hi, mui je ei malani beja jangor, ei malani jodi bekkani biji paronge oi, jodi lab pange oi, ei se lab pondoi, Buddhore sumuddo bhikkhu songhore pang gurinei, mui ta uddecche songho dan dim, aro pindu dan dim. Ebhabe guri ta mone tai. Kintu ei sinikke mon noi thakke, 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 prai dirgho hoyek bojor iye, 50-55 bojor par olo, ekhon no olo. Bhogobane ebong Buddhore ekkan no oi. Hono ekko bhante ase, ar ekjon bhante hissu dan dilo oi de. Kintu monot age. Ei, ta sat bela hi olo? Sat belai Varanasittun 500 gada gadi loi, tabor sunne jiyede, hudu Serabosti nogorot. Orthat, binyor mane olode saccha uri uri oi, Serabosti nogoror ei hulendi sora ekkan deba jiyo. Sora ana ei hule sora pala ole Serabosti nogoror oi mui de. Ene ene sei Varanasittun binyor hoite rowna dibedi. Bili bili uri uri oi sora pala. Tete hotte obo, indi ole parongoi. Jehetu bela masa chalu ye, sora parole Serabosti nogor. Te Serabosti nogor gele bekkani biji paribongoi. Te siyan sinde bhabona gurinei, te bad bakigunore hoide obo hor, icche no jabo, indi paribongoi, icche iyot thabongoi. Te tamo, iye tamo tange thongoi, iyot thabongoi icche. Ene ene sei onusare, tara sidin sei rokko hadilak. Te se ekku oddek dokke oye goi, se ekku oddek dokke oye goi. Diabo emon bhabe jor dilo ho, jore oye re. Bidde horone pani puro phelado jeye goi pani. Emon parobar nei ar. Te bidde bolte dokke sora, sora bar nei sai de emon pani oye phelado jeye goi, hini paro goi. Te te mone mone plan gorte, accha jao. Icche palai no parlo, hille do palai paribo. Hille jodi palai no pare, porsu hole palabo. Ar porsu jodi palai no pare, to 1 sapta, 1 sapta palai no pare, 1 mas. Ei sikke ta sikke gotte, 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 jodi hoide 1 bojor lage de oi. 1 bojor mui de, Serabosti nogor, jao tumi biji no paro. Biji pala ta bujhe mui. Ene ene hi olo? Tik todrup ta indi. Bhogoban Buddho le Anando sora olendi gurine sora, jehetu sora sinte sora Bhogoban Buddho, te tara se sora sinte gurine pindu soron jadon dijone. Te pindu soron jebar somoyot Bhogoban Buddho hotat guri sibere dikke, hara dikke de, boni pare dikke de ai. Tara degine Bhogoban Buddho aji utte. Te Bhogoban Buddho aji utte hekko dine, ekkan muan ekkana iye uttare iye guribo ni, te jebar dikke jimela siri guri jimela. Te thik jokke Bhogoban Buddho acche, jimit guri jimile ye, tar por Anando hobor peye. Anando hotte, "O mare, ami mone hocche jong guri je, a Buddho hi digilo hare ajilo." Ene ene Buddho jene je, ego pado tole jera tole somoyo, te Anando bijore digile Bhogoban. Ei je hoide todo hono ekkan jinis no dili, hono ekkan jinis mane iye no ole todo no ano sarai. Bile ekta somoy podo pujite acchoi. Bile more ekka hoibo hobe de siyan. Te tarpor Bhogoban Buddho te Anando bile sunibe duje hodan. Ta Anando hotte bile obo sunim. Hoide ui je hoide iye sora ugulendi hor. Ikko bonige bebsadariye, ta hoide sora ugulendi hor habor beda ecche. Habor beda ecche, hille paro do paro do, hille paro noi, debo jodi nedi, ta ecche paroni maribo. Hintu hotte, ta je 7 din pore muribo de, ta hoide hobor no pai. Orthat tar ayu hoi din? 7 din. Te 7 dine muri jabo, te hobor no pai. Hintu tar bela nagade ei jabottun hobor ani buji no pare. Mone hoi 1 bojor thok. Je bili ta buji pare. Te siye, ei tara dine diye por do aji utte de, te mattor baji utte 7 din. Sedin do gele aro baji utte 6 din. Ene ene, te agon do, jor te, hoide Bhogoban. Te hoide molla ke hudu jabo te. Molla se opai jabo, te hono opai neta. Jehetu tar jibonot hikir dan gora hon no pai, hikir sil pai ta hon no pai. Ei jabot to jone te baji agede. Ikke molla se opai jabo, opai jana sara hono opai neta. Te Anando se puri udilo. Ta hotte, Bhogoban, mui hi tare hoide rokka guri parong, uddur guri parong? Te Bhogoban Buddho hoide, "He, tui paribi, tor jodi mone hoi de oi." Te te ei agas marge uri ene ei soran paro logi. Te soran paro logi, thik todrup tara je hebar somoyot bhattan bekkana oye. Bana hebatte ready oyon de ai. Hebatte ready oyon, ta thik todrup Anando se lumi sar koloi. Ta sar koloi jokke lumi goi, ta se boni kotto, "O mare, pase bodu nelo ibi." Age tara loi hebade hele do, mor osubide oi pare. Na, hoide tara age do dam. Ete no hoile, ei bhante bole dam di, Anandore dam di, sabi so pindu do nai. Ei pindu dan jokke di dine di, te siyotte se bebsa bole ekku bidire te bile bhante te ha atu hotat guri hoide hudu mile gei goi. Te tar por se kaini holo. Hoide tui te isu sor. Tui hoide hudu ne chodi te isu goi. Hodo te bhante, mui loi ekko bebsadari. Te mui 500 loi, mui habor joma anjong, ene sera putna gorong bidi mui. Hoide hille para no noi, baire dine par noi oi, te dia bole to jodi para noi no ami. Ta hoide to hoi, ibo hoide par mon to. Tate hote, jodi hoide biji no 1 bojor ole mui thembo. Ana, ana, sen hole hoide Anando aji dilo. Te Anando hote, tui homole muribi hobor pai? Hoide hobor to bang hobor. Hoide tora na mana 7 din bagi agede hor. To 7 din ore muri jebe oi. 7 din ore jaga muri jebe oi, ora to nakara jaga da oi jiyon doi, o mare. Am mor to hoide pela hoide 1 bojor theba thaborane biji batte. Thaborane biji bujate jene je, lap lap ja bangsi undo mui bikko songare phang guriba. Anando hote to time nei, matro 7 din, sedin gele baro 7 din. 7 din ore muri jebe oi. Tora na thabutte da. Tarpore jokkon thabutte, o mare hotte ta hoide bhante, ta hoide mare to obo hi obo. Hoide, tor jodi hoide ekka loba tenga thande oi. Tui mo marphote, Buddhor asonotto, tui hajar hajar arahat bhante phang guri paribi, tor jodi dan dibar mone oi, hi oi? Jodi sari oi, tui jodi mukti pebo sacchi oi, tui bhante phang guri paribi, mo marphote phang guri paribi oi. Ene ene siyot Anando marphote, hoide bhante, hoide sale mohobhabe bujilo, hille hoide hor. Mui jedokkon pari sedokkon dan diyo mui, dan dinei muri jemoi mui. Ene ene, tai je Bhogoban Buddho songho tui enei hajar hajar Buddho songho ecchon, ei je hotte tara ja hissu hajjo elo, tenga poije elo, ei je bek hissu dan guri don. Toile sadin song dan guribo, ikke din mane Buddho tara desona de. Te desona dibatte jene je prothom dano hoda hobore, jehetu je hono Arahat bhante ba je hono Buddho, tara nirban dibatte jene je prothom dano hobore, age puron gora hobore. Jehetu dan no dile, jemon je amar ei ese Goengaji, tai Goengaji hoide olode gorib manjore nirban hoda hoi no pare. Besi bhalo, si bhalo ebile hoi no pare. Hintu petto bajare jai. Te tarare prothom dano hoda hobor puribo. Bile gaj lago, bile indi ekkan ham goro, undi ekkan ham goro. Sittun peba jabo, hiju dan guriba, hiju heba, hiju joma loba. Hiju horom guriba. Ebabe gurine hobor pai. Te thik todrup Bhogoban Buddho te dole bujei para gurinei, kothin bhabe noi. Jehetu jemon ekkene ei sobabot, ekkene tare hono obhidhormo desona hole no bujiba. Ebong ami ebo thik moto no buji. Te ki prathamik porjaye amar hobor puribo age dan. Jehetu ami jodi amar jodi sompotti thik moto no pai de oi, ami ekkene dan dibo. Te ami do hobor puri dan dile sompotti bare, no home dan dile. Dan dile sompotti no home, bare dan dile de. Ta thik todrup ei sebabe ei gurinei Buddho sei bebsadari gore, bonik gore, ta puro bigar dano hoda, silo hoda, somadhi hoda, proja hoda. Ebabe guri sari bodole tare desona di. Te sadi no mada bile jokke pore ye, sei desona de, ta srotapoti margon lab gocche. Sei bonik koi. Ta srotapoti margon lab gocche. Ta tan karo sei gelo. Tai Buddhor huddur barede jene jai, sittun ejer, jokke ejer loi, tar mada phiri udi jeyegoi. Mada phiri jokke utte, ana ana muri jeyegoi sittun di. Se puri koi. Ta iyo thik todrup, se hoda hoda mui iyo puri thangte olode, ei je ami ei jidukko je mile morotto bijei. Te ami hoi pari buji. Mui era to dom guri bili nei. Ami hoi pari buji, mui eksa to pari bili nei. Mui hoi pari buji, tai pari mui guri nei. Tole ami hoi no pari. Asole te Buddho hoyede olode, ami jokkon hoi no pari, sob somoy hoyede soda guri thana dorkar. Jemon, pojang dorkar, ekko manjor. Iyo Buddho hotte, porjapto dhon sompot, ekko manjor porjapto dhon sompot thana sotteyo, tar jodi dano sitto bo puti no oi de oi, tole ei songsarot jonmo ona tar onarthok. Itte ui je mui boni hoda hoi dong. Ta je 50 taka nojo dang oi, bebsa gotte gotte kuturiya malik oye. Icche guri mile guri mui thani mora dang de. Tole ta dang no olo, ang no jodi siyan hoi no jodi. Tole icche hoi jodi de, porjapto dhon sompotti thele de, ekko bekti ta jodi dano sitto bo tar jodi puti no oi de oi. Ei songsarot moddho bhumonot manob jinghani pana onarthok hoi jai de oi. Hono hamot nei. Jehetu muri goi ta opai jabo goi. Opai, opai gele to ami horbei. Ei je preto loi jara jebak duk. Ei je tirjo gullo jodi ami jadong, jodi hordong, dan di hordong undi, sul sil loi hordong undi, no hordong undi. Tole jodi to ede, porjapto dhon sompotti thana sotteyo jodi ta jodi, danor sitto bo ta jodi utpotti no oi de oi, ei jinghani an lab gorana onarthok. Tole sini ki ami no obo. Sini ki ona tole nijotte ottonto bhoyaboho. Tai di nombor olode, durlob Buddho sason sakkat pabar satteyo jodi ami sil no pale de oi, ei je ekkene durlob Buddho sason ami lab peyei, tole ei durlob Buddho sason lab pabar satteyo jodi ami sil no pale de oi, jodi sil asoron no guri de oi, tole se jinghani loi onarthok. Hono lab nei. Muri bogo tole ja guri goi. Serotte sil pora guri goi. Buddho sara pei ami. Ta aro ei olode sorbo sadhormo desona sunar poreyo ami jodi mon no di, ami jodi siyot upolobdhi no guri, siyot upolobdhi no guri ami no pale de oi, tole ei hina ase Buddho sara lab gorana no. Ei jinghani lab, ei Buddho sasono bidire ei jinghani bana onarthok oye jai de oi. Hono ham nei. Muri goi tole ja guri goi. Tole hinan gelo. Te aro oyede ei Buddho dhormo desona sunne suni, tar pore to jodi mittha dristi sombondo bacche oi, Mittha dristi sompondo hare oi? Mittha dristi sompondo olode jibe kormo phol biji no jai, jibe pap punyo biji no jai, jibe sorgo norok biji no jai, jibe nirban agede biji no jai. Sikke jodi solacche oi, tole ei jibonan onarthok, hono ham nei tor. Ei sikke hoyede ei porokale gun lage. Ei gunani amar jodi prottek dagi oi, thai di oi. Aja gorong, ontoto ei jonomot nirban no peleyo, sorgot jei paribo. Ta sorgo jodi sorgo sukh purona porendi, ontoto moddhe moddhe ei jodi oi, gom dui bar to paribo. Tole, ta senotte olode, ta senotte Buddho iyer moddhe agede, jogodor moddhe Buddho utpotti ona sanghatik bile suk, bek bolte suk. Te aro suk iye dahi, jodi jonme jonmai ekko sotguru dhormo lab pele, siyen o suk. Te aro suk hi, jodi hortat nekko mokko jodi dharmik onde oi, nekko mokko dharmik ole siyen o suk. Ekke nekko mokko loge loge tara je poji obak, se poji une dharmik onde oi, siyen o suk. Oi ni? Te ekke poji un dharmik, se loge jodi aro adame parani dharmik onde oi, siyen o suk. Te se loge jodi murubbi dharmik onde oi, siyen o suk. Se loge jodi ei rajina dera sa dharmik onde oi, siyen o suk oi. Tole ekkene amar sukkan bebatte jere je, ei je ami hakkene pani dale de gom oi, bo bidiyo pani dale tumi. Pani dale de hobonge imina punya kamena mami bala samagamo. Satang samagamo hotu yamuni padang patiya. O hotte pande songgodo. Iyo mui jang tane bostu dong, ecche tenga dong, ba pani dong, pani dong, sibor dong, jang dong mui. Ei hade tanar punyor hoba jonmo jonmantore nirbanan lago no para porjonto. Mo loge osot ma bap, osot hina adi hi, po saba, osot adam bepara di, osot itto odumu, osot mai murubbi milana bedu, in kon mai bhag kare de. Otte o bande somodo, ei je yemi jang tando, ei danar punyor bole jonmo jonmantore nirbanan lago no para porjonto. Mo loge Sotguru dorson dok, dharmik mama bhagini adi dega dok, dharmik posaba lape dok, dharmik debo lape dok, dharmik adame bhagini lape dok, dharmik itto debo lape dok. Eha tara bor maiba tumi. Jehetu ami hote palen ni do, bhagini di ami sangwa dan di. Tole si thaka de bor maiba. Tole tini khana dana ti hoye de, jiyan lage seno ami bor makke, ar jiyan no lage se no hoye ami. Tar motto hito hoye dharmik baba, mitthe dharmik posaba hoye de, jehetu Tripitokor moddhe lega age, gom gom posaba hobatte gele je, nekko mokko otibo joruri dharmik ona. Sil palana dharmik ona, otibo joruri bile siyo. Nole ene bade gom posaba no pai. Icche tumi sinte guri so, ottun dukher bisoy. Ottun dukher bisoy. Jokkene Ambedkar-e Dalito somprodayottun Buddho dhormo hina grohon guribar agendi onek lanchito bonchito elak tara. Tara sinte gocche de ebabe jodi thei di oi, bekkun aro sadi jebongoi. Tara ekkani dol ekkan dhormo dogeye, jiyot hono hingiri nei, jiyot hono bedabed nei. Tole Buddho dhormo grohon gotte. Ta Buddho dhormo grohon gora goroni ta mane hoye de. Ami je Dalito somproday, ittun hina udi patte jere je, matha udi tare patte jere je. Amar hina hajar hajar hi bana poribo de, hajar hajar ukil bana poribo, hajar hajar DC bana poribo, hajar hajar hina IDM bana poribo, hajar hajar BDO bana poribo, hajar hajar master bana poribo, hajar hajar doctor bana poribo. Tara se bana poribo. Nole ami te bapta noi ei bugot ami. Buk hole nei, ei prithibi bugot ami na diba pang noi, te bapta noi. Ei somoy jodi tumi pane para de oi, tokka tumi se pare pate ki, nole to ta somoy noi. Tai oi tin ton guru, ton bohota kono don ge, ei mui se guru samotte kintu ama samo samo don hoye. Ami jodi ei prithibi bugot jodi sokto guri tara diba sele, sikka aro bikolpo nei. Dhormo pasabasi sikka aro dorkar age. Dhormo mane sob kichu dede do. Ei je nekko mukko dami gole, tara hi guribakke, dol ekko pogibak. Jemon Bangladeshot je mai murubbi agon, tumi hobor po, ei je jara bortoman jugor, ei hi, sikka sikkito oye, lepora sikkon, network gadon. Jemon Bangladeshot Amit Chakma, ei je Amit Chakmare je Bangladesh sorkar gorbo, aro bohut din age deje gorbo gore. Tole tai to moddhebitto poribarot jomodara buji. Bole, ta senotte jemon amar boro bhante, tai to moddhebitto poribarot jomodara buji de. Ei senotte boja bebak to jene je, amar ekka dhormo honjo gora guribo, sil bana guribo. En jan jan noi. Bekkune amar juni gom boja pattor holla age, gom boja bebohar mone hole, ei lekko mokko dharmik o, sil palon bhabona goro, somoy somoy ar dan dokkina guribar chesta gotto. Te se loge boja pattore loge loge jibonot ani ani, se loge bhante ugure bondona gurinei dui ekkan dhormo dona suri sunai gora jebar chesta gotto. Sekkene ami gom boja bebohar mone hole noi gom. Jehetu ikke jat rokkha guribatte ei somoyot amar senotte boja pattor dorobar agon. Senotte boja pattor dorobar jibe hono sorkare sinte no guribo, te hono somaje sinte no guribo de na. Ei senotte ekku amar dorobar. Te jao 3ta 11 olo jen time ano hom guri don do. Ta mui sitto to ekku homme aro Visakha hoda. Ta Visakha hoda ka hoi do? Te Visakha hoda mui jiyot jiyot hoi dong, desonat dong, kudi jibon sek noi. Visakha hoda je osomapto guri dong, firi ebang goi. Iyodo thik icche sene hi obo? Mui Visakha hoda do jehetu, icche Visakha hi nadi iye, iye nadi loi, ami je somodan iye, kudi jibon guri. Te ta hoda jodi ekkan no hoda osomapto thei jebo goi. Te Visakha hintu ke, hintu ke olode Visakha, Visakha olode je tomar dokke mile thai olode, sadharon poribaror mile olode Visakha. Te hibabe Visakha oye goi thai? Te Visakha oye goi di, jokkone ei pittimit Bhogoban Podomudro Buddho Sammuk Sambuddho jonmeye, sokke te jonmeyede ekkan Hongsaboti, Hongsaboti nogor ekkan, Hongsaboti nogor nang ekkan jaga elo. Ei se jaga te ekko mile hone jonmeyede hudu bire bure manje gorot. Tar hono sompotti obab no elo. Orthat tane iya tamala tamala dharmik, ei se poribarot te jonmeye. Ta thik todrup se asar moton ekkena durot gurinei emon ek somoyot ekko mile Bhogoban Podomudro Buddhore aja aja orohot pade sumotto loi loi thang gojje de somodan guribo gurinei. Te thik todrup somodan guribo lokke thang gojje, ei siyot je Visakha oye, se mile oye siyot jiye thai. Ene ene dan dan sai loi jai, dhormo dorsona dena sai loi jai. Ei siyot ta goda aja aja manjor mujunge olode, ei hoide danor moddhe sreshto dan, nana dayikar moddhe orthat sreshto dayika, shroddhaban dayika, sil pale shroddhaban dayika, danor moddhe sreshto dayika olode bile ei milebo. Icche hoide mui upadi dongor. Ama mui jeda kore ei Buddho Sanghotan, ei Buddho Sangho bidire tare mui ei udan, ei upadiyan dilung. Te se upadiyan milebo tare jokkon dikko sunne goi. Se Visakha tulo ekkan monor moddhe uttak, monor moddhe ekkan sok ije dagi utte. O, accha jodi paide se upadiyan, mui do pem. Ene ene saide loge loge hangujje goi. Hangujje bile Bhogoban, mui hoide hangujje nogore jebatte, ama gorot mui tore phang gurilung. Mui tore 7 din bojor somodan, somodan din, tomare 7 din bojor seba pujo guri. Ene ene, te se phang gurinei guri ta, iya Bhogoban Podomudro Buddho tara gora dicche ene, ei je 7 din somodan denar poredi, ei je te bor magi. O Bhogoban, hoide tui 7 din agede je mile bore, o je upadiyan dioi. Hoide mui more hoide se upadiyan hoide dan de, ashirbad de hor. Muiyo sedokke hodung sang. Te tarpor Bhogoban se Podomudro Buddhore nije elo. Ta hinadi asole tar se mon manosikota age ne nei? Ebong se mon manosikota age, sedokke ta tar birjo age ne nei? Te tar sedokke dan dan guribar, sil palibar mon manosikota age ne nei? Ta Bhogoban Podomudro Buddho seno sene je saide oi. Ta oi pare goi. Ta tare ashirbad dilo de, bile to hokka goi. Tui hoide ei hoide Bhadra Hormot Gautam Buddho, Gautam Sammuk Sambuddho jokke jonmo dhorona guribogi. Ei sekke hoide tui Visakha nange sreshto hoide tui danor moddhe sreshto dayika. Tui oi paribi goi Visakha nange se somoyot. Ei jotte bor magi. Ene ene se jinghanibo dan dokkine guri guri sil palibo loi, bhabona guri guri moronar poredi, ta direct je thakur somajot ta jonmeyegoi. Ei sidu lokkho lokkho bojor suk bhog gorar poredi, ene ene bego latte, aro Kashyap Buddho jokke jonmeyegoi, ei pittibi bugot, sokkene jonmeyegoi di, ei Kiki raja, ikko raja elo se somoyot, ei se raja bogorot jonmeyegoi, Kiki raja de, raja bogorot jonmeyegoi, indi rajkonna. Ei siyot tara ek somoye sat bon tara jonmeyon. Kiki raja goro jonmeyon. Te sat bone tara hono songsar iye no goron, songsar no goron. Sei jinghanibo tara dan punnyo guri sil pali bolai, aro morona porendi aro tara sorgot jeyondoi. Ei songsar idu akkara lokkho lokkho bojor suk bhog gorar porendi, ei Gautam Buddhor somoyot hudu jonmeyegidi, je Bhaddiya ekkan nogor elo, jagan nang Bhaddiya nogor, Mendaka Srestibo, iye, ei Mendaka Srestibo olode, ei, hi nang de, Dhananjay. Mendaka Srestibo Dhananjay, ei Dhananjay goro Visakha jonmeyegi. Ei Gautam Buddho somoy de Bhaddiya nogorot. Mui habi habi hoi dongor, jehetu lamba hoi dile time nei. Tole ei se Bhaddiya nogorot jokke jonmeyegi. Ene ene ek somoy se ta Visakha atte bo Mendaka Sresti. Te hotte, sinde hotte, ami je bekkun jonmi, bekkun age ekkan ghorot. Tara honna na Mendaka Sresti mokko olode ei Paduka, iya, Poddo, ei, hi nang elo? Ei, accha. Toide, ta mukko nang elo, ei, Poddo nang hi nang elo, ekkan iye nang elo, mo hobor no pangor. Toide, ikke Mendaka Sresti sinde gorette, harot toma punyo age, ekkena sara dorkar. Harot toma punyo age, harot toma punyo guri ami. Te jokke siyan holo, te Mendaka Sresti binyo mette gadi goda to habor suri ne guri, ta summuke bujine, te odistan gore. Mui jodi hoide jonmo jonmantore, Buddhore sakka pene bei, dhormore sakka pene bei, songhore bujine buji, mui jodi punyo guri thangi, mor jette punyo age, se punyo an mui ekkena purike jodong tang. Te ta mone mone odistan olode 1250 tan gora, tan gore na, tan gola gora ai. Hoide ei gola gora bekkun hoide hani uccho, sei mor jodi odistan punyo guri thangge, sei punyor phole ei gola gora loge loge goro do. Agalo tan punyo guri. Ene ene sei Mendaka sei doga siyan hoye loge loge tan punyo agalo to de. Agalo to tan punyo guri 1250 gola gora, tan gola gora puro puri jiyo toi. Ei sindi ekka punyo harami elo, Mendaka Srestittun. Tole, aro ene ta mukkore hotte tuiyo sa hor. Tui hottoman punyo harami gojje, hottoman punyo gojje tui, hotte ekka sa hor ta gunan. Ene ene, ta mukkoyo, binyo mette gadi goda, habor sor guri guri, ta taiyo hor. Ta hotte olode, 1 kg solte bhaddi. Ei hoide mor jodi odito jon dire mui jodi punyo guri thangi oi, ei 1 kg solo bhat toi. Ei hoide Bhaddiya nogore jidukko hoide manuj agon, bekkune mo hai bhat toi. Bili ejo goda thik ladi hara hinade bhat lagon, onnona bhat ebo, onnona bhat ebo, bekkune lagi. Hajar hajar maji diyo toi. 1 kg solo bhat no pura, je pul guri loyo. Sen to punyo elode. Te jao, sen honar pore niye bortoman hoda ka hoide mui aro. Mui sen hone sai tuli dim, bisa hodan bekka dum no obo. Sen bortoman hoyni, sen to Buddho somoy hoda. Ek dai to hoy, sen to boyo hoda, ayo, ayo de, ayo de nei. Eh, kintu bortomane kun te sen hoda. Ei je jemon dejo, dingin na lai. Tara ek poribarot dijon elangni, tara dibe na tinno boji ela. Ta morotto sanghatik dharmik. Ei dharmik ne morotto harare palai odone modo odone sidi. Mane ham guri guri poribar sale do. Kintu ta mokko elo ta ojamin. Bin ye hoitte mile tar sukuru na mile ojaba hoide sik dure ojaba tor eto je obatte nei. Ene ene din mane hamot jai morotto. Te ek somoy hi oye? Sidin ere dor bile sobone dege ye, ekko buro mile. Hopta kono na. Tara je poda sikuri hor. Tui ode hoto dharmik, hoto gom. Ei, tara je hoto ekkana sat to guri hor mone hor. Somane somane jiyan. Ta buji hotte, o hoide bei, mui do puja guribor, okkore goda jingani puja le guri ha hotte hotte. Hintu hoide mo mukhotte noi hor. Mo mukhotte ta moye no mane, punye no mane, ojoba hoi, he hado uri thai, goran sere te no hajai, ei se obosta. Te tar pore guri hotte obo hor, hoito poriborton oi pare porendi, bile obo u, bile nadi, mui tore hissu ekkan dim. Tui siyan do goda jinghani heje paribe tui. Aro idu magi jani no peye gurinei. Ene ene somonan digulo, somonan digi dugai. Ta thik ta hinde sadonye madan bor ekko pile loi sorbo degi gudi bidire. Pile bile bidire ni okkar duk. Ta somonan duk. Asaro boyo du. Asar asar maje siyon doi. Ta jibe mo ma boyo do bakko elo tarai siyon doi. Tara nang do jiyan. Ta ene ene se solo pilebo oi budi bidire ele se jiye. Bor solo pilebo. Ta tik tam doro ara sini je bile samane de bile hoten na diye. Tui hoy de. Hoy de, buro buri, mai murubbi jara agon, adam bepar aile jara agon, tara hoyto batabe. Bana hoy de 1 kg pat dile obo, ese 1 kg somoi hai hai ni hor. Pora gira no guribe bai. Ta tai je hi holo, hijo sol biji loi, sol biji boi jai, bazar jai guri ani do. Ta bazar guri ani noi, tar moddhe 1 kg pat don. Ta siyot bekkunore hintu dagilung, adam maji dukku elak, aro parettun jidukku murubbi elak, tarare dagilung. Dagi dugai, ei je 1 kg solo ba no boran de. Se solo pattun jidukku manuj je bekkunore hamiji. Bari burai, mane ui je, ei pagot, pana ui jai dibe bu. Ar loge loge, loge loge egi on aro. Indi bari, bari burai, se solo tobo, aro egi loge loge on. Ei sittun guri 1 kg sol loi, tara hi na 500 manjore bada peyon je no pura. Ei srotte Buddho hoyede, ama Tibet moddhe lega agonde, jara dharmik, tara srotte moddhe rokka goron. Jara odharmik rokka gottak noi. Srotte hoyede, iyan mong pachade, somong pachade, jibe dhormo asoron guribo, dhormo dhormo rokka guribo. Bujila? Ei srotte hoyede, idu sidu mile ichu. Ta tomar srotte, iyeni sigana dorkar. Iyeni hobor pana dorkar. Ei je, ina de se buri, hitte tara de odi, se hitte tara de odi, ota morot dharmik de sida sida de. Ei sikke hade, hade, jokke 5 mas gelo, aro sobone dege de bile hoide put, nadin ho hoide mukko ekka buje sol. Te jodi poriborton oi diyo, tomare aro dibar mui. Te ekka hodo ki hodo dharmik hodo, hada bujor guri no thedo, manjore boron hoda no hodo, osoba no hodo. Te jokke bujebo, oi hi honde, oi sigiri huro bidire de bil khade bale hode de. Ei, tui more bujacchi, puttur judi hoy tui more bujade aro, mui poriborton ole no ole no parbi ni. Amo ko hoy di ai. Ene ene, no olo. Hoy bar sobone dege no olo, samne hote na di, no olo, mui dangor loi. Ene jene jene je oi aro. Bukri no pelo. Ate bukri no pelo de ta mokkotte. Jehetu ta mokko jodi ekka poriborton no tan nigodo, tole goda jingere suge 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 jeba lakkon tara. Ne, ta mokkotte no olo. Ei oi senotte olode dekko mokko dharmik ole, hoi juno dharmik, hocche ringa no obo, pidipidi no obo, maramari no obo, tomar ino obojo sostan no baribo, ta tumi jani mone nirban je pariba. Taiyot ami je hukum mane dicche, abar ami ta hukum tan dir, amar ekka uddesho nirban jana. Asole nirban, nirban jana, asole nirban jebang, jebang jana jebang hore. Nirban jebang, jemon oi dejaddu, ei, theda bongso bole mangede di, ramatte bi hon ki aro hon belo guri belo goi. Ekko buro milinei to jai bile Buddho to bor mage guri, o Bhogoban bile. Songsarot bohut duk or, natin peleyo duk, bojoba peleyo duk, more hoide nirban de ja, mui nirban de dong jang. Nitto bile bor mage guri. E icche ja, hille ja, icche ja, siyot bile ekko phaji soromone lode, hotte abo na ho. To nitto nirban bor mage icche abo ho, tara ekdin mui se. Te aro ek somoy bile jiye, sat aat, sat aat oye. Te se agedi Srobojyo Buddho pijedi, Buddho pijedi bile phone roye goi. Te bile bondona gola, bondona guri gurai. Tarpor bekkan ase je bile, "O Bhogoban," hor bile, "More hoide nirban de ja, nirban de ja, songsarot duk, ei duk oi hor, adi pale duk, boji obaye duk, suk nei." Te aro se phone oi, te Srobojyo hotte bile, "Jebene," hor bile, "guri jebene." Te jagade hode hode, ekke hode pil pil age, hotel lo hudu na hudu. Na hudu na hudu pate pate. Te aro bile bor mai aro bor mai bile. Bor mai bile nirbane ja, nirbane ja, nirbane ja, songsara duk buri mai bile te bile. Te se di bola hoi, di bola hode aro bile pil pil age. Sata hoi aro hode mane nei. Bor hina age buddho jibi. Ei je bidire Sorboggo age guri. Te ene ene dibon dagele goi, aro bor maga gelen di. Te o bile Bhogoban, songsarot duk, jonmede duk, eh, helaya duk, helaya duk, boi helaya duk. Obol sulai, ei sulai, sei sulai. Adi more ekkan nirban de da, nirban de da. O guri je je, ami je guri je. Te siyan jokke hola guri, theke bose gelo, o, hola guri Bhogoban. Ikke noi, ikke noi, ikke noi. Age gora jang hor. Mor age hobor age, age pisore hor loi hor. Bujheli? Gora pide gelo. Tane gora hor loi bile bolola. Din mane ade bor man oi, ikke Buddho bole jeba te hadi. Hadi ekkere iyo iyo hor. Nirban bile jeba hor Buddho bu. Jane na jeba tui. Ode ode a, ode purana ma, hiyo tumo hor, nadin agon, pudin agon. Iyore dide isi puri hor. Hike puri ba debu. Nese tumo no belo. Tane ko tumo no belo de. Ta tane ko tumo no belo, na ta hobo de diye. Pade bu. Pade motra kona ode sabol iyo. Buddho aje kin nirbane jawate hor. Muga kan do dangor tomara hoga ikone. Bile tu jabe no jabe. Ta bobo hotte a, hoide ma, mokko age, degor, poji agon, ikkir jidung guri dore pele. Ne, ta bobo no jai. Aro ta bobo, ta bobo dore pele ora pele, bobo, pele nirban jebate mokko mane hoda aide, Buddho ikke nirban jebate hoye, tui jebe no jebe. O, hoide ma, ahi kumo hor. Mor po agon, ji agon, dol dol hoide poji un. Ikkir pele je. Jare hodong mokko dore ni, aro mile go, samay jibon besi age. Tara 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 goi, sabo jara buddho bidire jeye. Hi hobor, buri hor buri, joi joi, joi joi hor. O, bor buddho no jeno, jeno, no jeno. No jeno, ekjon no jeno, bor samai ki. De mamu ka kahi tumi hi, hi tumi hor buri. Ada nai, tumi bidire dora, joi joi buri. Bujile ni? E, tumi dora dan nirban da ya hom. Judi asol den nirban, nirban. Eh, songsar duk, songsar duk, songsar duk, hale duk, no hale duk, eh, berare duk, no berare duk. Bekkani duk songsar. Nirban name bor mage nirban de basa, kintu sini kan nirban da awa jona awa. Nirban da awa kom de. Jehetu guri dadi mane bor mage, mane otage mone kore hoyto hoi jangoi. Gaga iye mujhe du. Ekjon somaj chinte bole jare, tumiyo dadi parba nirban. Ta thik todrup jao, taiyani idu roiso gorana dorkar. Ta time nejani, aro jodi otito jodi punyo haram ami agla guri thedi oi, aro se lab pabi obong, jodi nom guri di oi, aro se pore je mui jodi lab pabi ole,